ଇନେକେ ବଡି ମସାଜ ବି 120 ଟଙ୍କାନେ ମିଲବା ମୁଇଁ ଭାବି ନାଇଁ ଥାଇ। ଆମେ ଇନେକେ ଏତକି ଜିନିଷ ଦେଖସୁଁ ସିନା, ବାକି ଇ ଜିନିଷଟା ବହୁତ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ଥିସି ଆମ ଘର ଲାଗି। ତ ଚଲୋ ଦେଖମା ଆମେ କାଣା କାଣା ନେଲୁ ଯେ। ମୋର୍ ୱାଇଫ ବମ୍ବେ ବିଗ ବଜାର କରି ଆସିଛନ୍, ବାକି ଇ ଡବା ମାନେ ରଖା ହେଇଛେ ଯେ ଇ ପାଖେ ନେ ଏକା ଅଟକି ଗଲେ। ଆରୁ ଇ ଲୋକ ଡବା ମାନକେ ବହୁତ ପସନ୍ଦ କରୁଛନ୍, ଆଉ ତିନି ଚାରଟା ଭେରାଇଟି କେ ପସନ୍ଦ କରିଦେଇ ସାରଲେ ନା। ଇନେକେ ତ ବହୁତ ଭେରାଇଟିର ଡବା ସେଟ୍ ମାନେ ଅଛେ। ସେମାନେ ମତେ କହୁଛନ୍ ଯେ ଇ ଡବା ସେଟ୍ ମାନେ ନେମୁ କେନ୍ତା ହୋ ବୋଲିକରି ମତେ ପଚାରୁଛନ୍। ମୁଇଁ ବି କହେସି ସେମାନକେ, ତମକେ ଯେନ୍ ଯେନ୍ଟା ପସନ୍ଦ ଲାଗୁଛେ ସେଟା ଧର। ବମ୍ବେ ବିଗ ବଜାର କେତେ ଦିନ ରହେବା ଯେ ଇ ଭାଇନା କହୁଛନ୍, ଶୁଣ। ଆର୍ 15 ଦିନ ରହିବ। 15-20 ଦିନ ପାରିବି ସେଲିଂ। ଇନେକେ ପ୍ଲାସ୍, ପେଚକସ୍ ସବୁ ଜିନିଷ ଆସିଛେ, ଆଉ ସବୁ ଜିନିଷର ପ୍ରାଇସ୍ 120 ଏକା ଅଛେ। ଆମେ ଇ କପଡ଼ା ଶୁଖାବା କ୍ଲିପ୍ ନେଇ କିନି। ଯେକୌଣସି ସାମାନ ବି କିଣିଲେ 120 ଏକା ପଡୁଛି। ଯେତେ ବି ସାମାନ ଯାକ ରଖାଯାଇଛି, 120 ନୁ ଅଧିକ ତିନିଟା ବି ନାଇଁ ପଡବା। ଦେଖ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଇ ଲୋକ ଯେତେ ଜିନିଷ ବି ଆସିଛେ, ଇ ଭେରାଇଟି ମାନେ ମାର୍କେଟ ନେ ଆମେ କିଣି ଯିମୁ ବେଲେ ହେଲା 200, 250 ଏନ୍ତା କମ୍ପଲସରି ପଡବା, ବାକି ଇନେକେ 120 ନେ ମିଲି ଯାଉଛେ। ସେଥିର୍ ଲାଗି ଆମର ଭବାନୀପାଟଣାର ଆସର ପାସର ଲୋକକେ କହୁଛେ, ଅତି ଶୀଘ୍ର ଆସ ଆର୍ ଇ ଲୋକର ଫାଇଦା ଉଠେଇ କର ଯ। ଯେତେ ବି ମୋର ଭିଡିଓ ଦେଖୁଛ, ଅତି ଶୀଘ୍ର ଆସ ଆର୍ ଇ ଲୋକର କେତେଟା ଜିନିଷ କିଣି କର ନିଅ। ଆସଲ ବେଲେ ତ ଚାର ପାଞ୍ଚଟା ଜିନିଷ ଗ୍ୟାରେଣ୍ଟି ପସନ୍ଦ କରବ। ଇନେକେ ଖୋଜୁ ଖୋଜୁ ବଡି ମସାଜ ଗୋଟେ ବି ମିଲି ଯାସି, ତ ମୋର ଜାନୁ ମୋର ବଡି ମସାଜ କରିଦେସନ୍। ଆମେ ଇନେକେ ଆସିକରି ଡବା ସେଟ୍ ତିନଟା ପସନ୍ଦ କଲେ ମୋର ୱାଇଫ ଯେ ସେଟା ଏକା ନେଇକିନା ଯଉଛୁ। ଆଉ ଇଟା ଗୋଟେ ବି ମୋର ଜାନୁ ପସନ୍ଦ କଲେ, ଦେଖ। ବର୍ଷା ଦିନେ ବାବୁ କପଡ଼ା ଶୁଖାବା। ଓହୋ। ତାପରେ ପ୍ୟାଣ୍ଟ ସାର୍ଟ ମାନେ ଶୁଖାବା। ହେଥିର୍ ଲାଗି ମାଗଲା ଏଇଟା। ଲାଷ୍ଟ କେ ଇଟା ମାଗଲା ନାଇଁ କି? ନାଇଁ ଦେଖିଥାଇ କିନି, ଏବେ ଆଉ ଗୋଟେ ରାଉଣ୍ଡ ମାରଲାକେ ଦେଖି। ଓହୋ, ଚାଲ। ଇନେକେ ଆସନୁ ଆର୍ ଆମେ ଚାରଟା ଭେରାଇଟି ପସନ୍ଦ କରିକିନା ନଉଛୁ। ଆଉ କେତେ ଦିନ ଛାଡ଼ି କରି ବି ଆସମୁ ତ ଆଉ କେତେଟା ଜିନିଷ ପସନ୍ଦ କରିଛନ୍ ମୋର ୱାଇଫ, ସେଟା ବି ନେମା। ମୁଇଁ ଟାଉନ କେ ଆସଲା ବେଲେ ମୋର ଭାଇ, ମୋର ସିଷ୍ଟର ମାନେ କହିଛନ୍ ଯେ କିଛି ଖାଇବାଟା ଟିକେ ଆଣବା ବୋଲିକିନା, ସେଥିର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ଏଇଟା ମିଠା ଖୁଡ଼ମା ଟିକେ ମାଗିକିନା ନଉଛି। ତାପରେ ଇ ସାନ ସାନ ମଗ ଦୁଇଟା ମୁଇଁ ଇ ସାଇଡ ଦୁକାନ ନୁ ଯାଇକରି ଆନଲି। ଇ ମଗ କାଁଥି ଲାଗି ଆନସି କି ବେଲେ ମୋର ବାବୁକେ ଗୁଧାଲା ବେଲେ ଇ ଛୋଟ ମଗ ଭଲ କାମ ଦେବା ବୋଲିକରି ଆଣିଛି। ମଗ କେ ଦେଖିକିନା ମୋର ଜାନୁ ଖୁସି ଗଲେ, ଛୋଟ ଛୋଟ ମଗ କିନି। ଭିଡିଓ ଯଦି ଟିକେ ଅଧେ ବି ଭଲ ଲାଗଲା ବେଲେ ଫଲୋ କରିଥିବେ, ଆଉ ଗୋଟେ ନୂଆ ଭ୍ଲଗ ଭିଡିଓ ନେ ମିଲମା।